أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. صدق الله مولانا العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. মঞ্চে উপস্থিত সম্মানিত মুরব্বিয়ানে কেরাম, দিগর বেরাদরানে ইসলাম, পর্দানশীন মা বইন অক্কল, আল্লাহ তাআলার অশেষ অফুরন্ত দয়া, আঁরা যারারে আইবার লাই, মাহফিল বইবার লাই তৌফিক দিয়ে। সময়ান বউত দামি, মাসও বউত দামি। ইয়ান রজব মাস, যে রজব মাস ঢুকিলি আল্লাহর নবীয়ে শিখাইয়ে, হইয়ে, শিক্ষা দিয়ে, তোঁয়ারা এগ্গো দোয়া ফরিয়ো। এই দোয়াও ফরন সুন্নত, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. আল্লাহ, রজব মাসত বরকত দঅ, শাবান মাসত বরকত দঅ। আর হায়াতান এত লাম্বা গরি দঅ যেন রমজান মাসর রোজান রাইত্তে। বরকতর মানি শুধু শব্দ বরকত নঅ, হায়াতত বরকত, ওমরত বরকত, আমলত বরকত, ব্যবসাত বরকত, ওয়াজত বরকত, হুনুনত বরকত, হঅনত বরকত, বেগিনত বরকত। এই হিসাবে রজব মাস, মাস হিসাবে বউত দামি। দিন হিসাবেও বউত দামি। আজিয়ে জুমার দিন, আসরর ফরে দোয়া কবুল অনর সময়। আসরর ফরে দোয়া কবুল অনর সময়। আসরর, জুমার দিন এক্কান সময় আছে, যিয়ানত দোয়া কবুল অয়। বেশিরভাগ উজুর তানার মতে, বেশিরভাগ মুহাদ্দিসিনর মতে সূর্য ডুবিবার আগে। তো ইয়ানর লাই জুমার দিনর আসরর ফরর সময় ইয়ান বউত দামি সময়। তইলে কেউ কেউ ঘুরাফিরা গরি নঅ হাডাই, আইয়েনে বইলে ভালা। হারন ওয়াজ যিন হইবো, হইয়্যে, হঅর, ইন বেগিন আঁরা জানি। নঅ জানি যে এইল্যা হনঅ হতা উজুর তানা নঅ হইবো। আঁই এগ্গো মেসাল হই, নমাজ, ধরো নমাজ। নমাজ নঅ ফরে যে ইতারা, নমাজ ফরজ যে ইয়ান জানে না নঅ জানে? মুসলমান মাইয়া ফোয়া, মরদ ফোয়া, নমাজ ফরজ যে নঅ জানে ইল্যা তো নাই। তইলে নঅ ফরেদ্দে ইতারা জানি নঅ ফরেদ্দে না নঅ জানিয়েনে নঅ ফরেদ্দে? জানি নঅ ফরেদ্দে। তইলে নমাজান ফরজ, ফরজর মানি জানাবা। ফরজর মানি যে ফরিলি জান্নাত, নঅ ফরিলি জাহান্নাম। ফরজর মানি ইয়ান জানে। নমাজ ফরিলি চেহারা সুন্দর অয়, নমাজ ফরিন্যারে নঅ ফরিন্যা দেইত্তারে। ইন বেগিন জাননর ফরও নঅ ফরে। এরকম্যা সুদ হাজ্জে ইতে কি সুদ হারাম দে ইয়ান নঅ জানে না জানে? নঅ জানি হাজ্জে না জানি হাজ্জে? জানি। ঘুষ হাজ্জে ইতে ঘুষ হারাম দে ইয়ান জানে না নঅ জানে? তইলে জানি হাজ্জে না? নঅ জানে দে নঅ হাজ্জে না? নঅ। মিছা কথা হয় যে, মিছা কথা হঅন গুনাহ দে ইয়ান জানে না নঅ জানে? জানে। নাকি মিছা কথা হয় যে গুনাহ নঅ জানে দে হয় যে? তইলে জানি হয় যে। মানুষরে গাইল দঅন, ইয়ান গুনাহ যে জানে। তো মানুষরে গাইল দেদ্দে ইতে, জানিয়েরে গাইল দেদ্দে না? জানি গাইল। নঅ জানে দে গাইল দেদ্দে নঅ। মানুষর জমিন দখল গরি হাইল। ইয়ান দখল গরি হাইলে গুনাহ দে ইতে জানে। জানিয়েরে ইতে দখল গরি বইয়ে। তইলে ওয়াজ ফুনে দে কিল্লাই, মানিবাল্লাই। তইলে জানা তো বেগিন আছে, মানা হানে? জানা তো বেগিন আছে, নঅ জানে যেই তো নঅ গরে যে এন তো নঅ। যা আমল নঅ গরে, ইন বেগিন তো জানে। নঅ জানে যে কিছু তো নাই। যিন নঅ গরে, নঅ জানে বলি, নঅ জানি যে আঁই নঅ গরি এন তো নঅ। যুদি ওয়াজ ফুনে যে জানিবার লাই, জাননর ফরে মানা হানো? আসলে জাননর ফরে মানন অইবার লাই মইধ্যদি আরেক্কান জিনিস লাগে। ইটর উঅর ইট রাখিলে দেওয়াল নঅ অয়। ইটর উঅর ইট রাখিলে মইধ্যদি ইটে ইটে ধরিবার লাই আরেক্কান জিনিস লাগে। ইয়ানরে আঁরার দেশত মসল্লা। নইলে ইট দেওয়াল অইতো। ইটুর উত ইট রাখিলে মানুষ ফরি মরিবো। তে তোল্লে ইটি ইটি ধরিবার লাই কি লাইবো? মসল্লা। তো মসল্লা ইয়ান হন এন্ডে দিলে অইতো নি? তরকারির মসল্লা তুঁই ইটুত দিলে অইতো নি? ইটুর মসল্লা তরকারিত দিলে অইতো নি? এল্লাই জাননর ফরে মাননর মসল্লা ইয়ান এক্কান আলিদে। জাননর ফরে মাননর মসল্লা ইয়ান। ফত্যেক জনর এক্কান মঅত আছে। এই মঅতর ডরতা ফরি দিলুত বুইয়া ফরি। দুনিয়াত হনিকিয়ারে মঅতর দরগান জানাই নঅ দে। মঅতর দরগান কিয়ারে জানাই নঅ দে, কিয়ারে জানাই দিলে ফিতিবি সইলতো নঅ। মঅতর দর যদি জানাই দিতো, ফিতিবি নঅ সইলতো, অসল অই যাইবো। গাড়িআলা যদি 1000 হরন দে, ইতে লরিবো না। কারন ইতারে জানাই দিয়ে যে 21 সালর জানুয়ারির 10 তারিখ ইতে মরিবো। তইলে ইয়ার আগে যদি ইতারে 1000 হরন দে, ইতে লইত্তো, গাড়ি সালাইত ফারিবো না? গাড়ি সালাইত ফারিবো? কে ইতে হঅ যে আঁই গাড়ি আঁর গার উদ্দি যাইলেঅ তো আঁই মইজ্যম নঅ। কারন আঁর মঅত আইবো যে 21 সালত। আঁই এহন কিল্লাই লইত্তাম? তইলে গাড়ি দেশ নঅ সলিবো। ডাকাইতে গইত্তো, ডাকাতি গরিবার লাই ডাকাইতে দি। হ্যাঁ, ফুলিশে লরার গুলি মারিবার লাই। ইতা যাইবো না? ইতা নঅ যাইবো। ইতা হঅ যে আঁই মইজ্যম দে তো 21 সালর জানুয়ারির 10 তারিখ। আঁরে এহন ফুলিশে 1 কুটি গুলি মাইল্লেঅ তো আঁই মইত্তাম নঅ। তো আঁই থাইত্তাম গইল্লে আঁর ডাকাতি আঁই গরি লই। এ হতার লাই আল্লাহ তাআলা দুনিয়াত হনো মানুষরে মঅতর অক্ত জানাই নঅ দে, ফিতিবি অসল অই যাইবো। ফিতিবি অসল অই যাইবো। এই মঅতর কিন্তু যে হনো মুহূর্তে মঅতর অক্ত, মঅতর সময় আইত ফারে। ফুয়া, বুড়া, জোয়ান হনো ভেদাভেদ নাই। মঅতর ডর, মঅতর ফরে আইয়ুন নঅ অইবো আর। মঅতর ফোঁয়ারে হবরর মিদি কিয়াই নঅ যাইবো। হনিকিয়া যাইলেঅ হাম নঅ অইবো। এক্কান জিনিস যতক্কন দিলত নঅ বইয়্যে, সারা দুনিয়ার ওয়াজ বেগগিন যদি ফিঁসি রই বত্তা বানাই হাবাইয়ো দে, তো বেনমাজি নমাজ নঅ ধরিবো। সুদখুরে সুদ নঅ ছারিবো, ঘুষখুরে ঘুষ নঅ ছারিবো, মিত্যুকে মিত্যা হতা নঅ ছারিবো, জেনা গরিন্দে জেনা নঅ ছারিবো। ইত অদ দে তাই, মঅতর ডর নঅ আইর। এরে হই মে জাহান্নামর ডর। জাহান্নামর ডর যতক্কন ইতার দিলত নঅ গল্লো। জাহান্নাম মরনর ফরে এক্কান জাহান্নাম, এক্কান জন্নত আছে। এই জাহান্নামর ডর যতক্কন ইতার দিলত নঅ গল্লো, এতোল্লা কোরআনর মইধ্যে এক জাগাত নঅ হয় জাহান্নামর হতা, এনে মসালা গো হই জাহান্নামর হতা হয়। শুরু অইতে শেষ ফইয্যন্ত ফতি আয়াতর ফর ফর জাহান্নামর হতা হয়। কিল্লাই? হ্যাঁ, মানে জাহান্নামর হতা ইয়ান বালা গরি বুজত আইলে তই নমাজ ফরিবু যে, বালা গরি বুজত আইলে সুদ ছারিবু যে, বালা গরি বুজত আইলে তই ঘুষ ছারিবু যে। এ হতাল্লাই দুইয়ান, 3 লম্বর, আল্লাহর মহব্বত, রসুলর মহব্বত। আল্লাহর মহব্বত, রসুলর মহব্বত, আল্লাহরে সঅন, রসুলরে ফঅন, রসুলরে সঅন, আল্লাহরে ফঅন। ইন ফাইবো দে জন্নতত যাইলে, তইলে জন্নতর মহব্বত। যতক্কন নঅ অইবো তিন জিনিস মসল্লা, এই তিন জিনিস যতক্কন দিলত ফিট নঅ অয়, অতক্কন সারা দুনিয়ার উজুরতানা বেগগুনে মিলিয়ো কোরআন হাদিস বেগগিন ফিঁসিয়েরে হাবাই দিলেঅ, বেনমাজি নমাজ নঅ ধরিবো, যতক্কন মঅতর ডর নঅ আইবো। নমাজ ফরিবো, আনুষ্ঠানিক নমাজ ফরিবো। আসল বাস্তবে আল্লায় যিয়ানরে নাই নমাজ ফরিবার লাই হইয়্যে ইয়ান অইতো না। এই তিন জিনিস কে নাই? এ তিন জিনিস ওয়াজ ফুনিলে নঅ আইয়্যে, ওয়াজ তো হত্তিন ফুনি। এ তিন জিনিস ওয়াজ ফুনিলে আইস্তো। এ তিন জিনিস আইবো দে, এই যে আল্লাহ ওয়ালা অল বইসছে, এই আল্লাহ ওয়ালা অলর ফোঁয়ারে বইলে আইবো। এনে নঅ আইয়্যে। বলে, উজুর, আঁরা রোডত থাই ওয়াজ ফুনিত্তো। তুঁই দুরে থাইয়েরে অউন এক্কান দেখর। অউন ইয়ানর আলোঅ তুঁই ফাইতা নঅ, গরমঅ তুঁই ফাইতা নঅ। অউন ইয়ানর আলো এদ্দে গরম ফাইবাল্লাই ঢাঁগে যাওয়া ফরিবো। ইয়ো ওয়াজ তুঁই দুরে থাই ফুনিবা যে ঠিক। ওয়াজর গরম আর ওয়াজর আলো তোঁয়ার গার নঅ লাগিবো, যতক্কন এন্ডে বুতরে ঢুকি আল্লাহ ওয়ালা অলর ফোঁয়ারে নঅ গরিবো। এতল্লা বাআরে তিয়াই থাইলে ওয়াজ ফুনিবা যে। অউন দেখিবা যে দুরে থাই, অউনর গরম নঅ ফাইবে। ইয়া ওয়াজ ফুনিবা যে, ওয়াজর গরম নঅ ফাইবে। আঁরার দেশত কুরা উম দে, ডিমুরে বাইচ্চা দিবার লাই। 21-22 দিন বুকুত লই বই থা। বই থাকিলি, যদি ফাগর বাআরে থাকে ডিমিবা বল যা। এতল্লা ফাগর বুতুর তনফরে তাফ ফরিবার লাই নঅ অইলে অইতো নি? তদ্রূপ ওয়াজে ফায়দা দিবার লাই আল্লাহ ওয়ালা অলর ফোঁয়ারে বইয়া ফরিবো। তইলে তোঁয়ার বুতরে ফায়দা অইবো। 1 ঘন্টা বইলি বসর, 1 ঘন্টা। হ্যাঁ, 1 ঘন্টা বইলি, কিছুক্কন ফুনিলে 1 ঘন্টা, এন বাআরে থাই ফুনিলে হনো লাভ নাই। কারন ইউত বইয়ন আবার যাত্তার হাম নয়। ইয়োত বইবেল্লে বিলি আল্লাহ যারে তারে ন বোয়ায়। বইবেল্লেও কিছু কারণ আছে। কারণ আঁই তো ডাকি দিয়ুম যে, সিনা ফারি হেদায়েত ঢুকাই দিবো যে আল্লাহ। এন্ডে হনিকের হাম হেদায়েত গরন নাই, হই দো। তইলে আল্লাহ অর্থ ইতারার হোঁয়ারে বইলে আল্লাহ তাআলা হেদায়েত ঢুকাই দিবো। তার মানি, এন্ডে বইত বেগ্গুন ন ফারে, আল্লাহ যারে কবুল গরে ইতে ফারে। হারন ইয়োত বইবার হোঁয়ারে হোঁয়ারে আল্লাহ তাআলা এক্কান জিনিস ভিতরত্তুন বাইর গরি দে। ইয়ান অইয়ে দে, আঁই সর্দার, আঁই মাতবর, আঁই প্রেসিডেন্ট, আঁই মন্ত্রী, আঁই চেয়ারম্যান, আঁই অলি, আঁই গউস, আঁই আবদাল, আঁই মাস্টর, আঁই ইঞ্জিনিয়ার, আঁই বৈজ্ঞানিক, ইন দিলত ন থায়। ইন দিলত যতক্ষণ থাইবো, আঁই কাবিল যতক্ষণ দিলত থাইবো, অতক্ষণ তার দিলত অজগর সাপ থাকিবো। ইতার দিলত লা ইলাহা ফিট ন অইবো। লা ইলাহা ফিট অইবেল্লে ইন বাইর অই। ইন বাইর অইলে ইল্লাল্লাহ ঢুকিবো। তই হেদায়েত। আঁতো লা ইলাহা ন ঢুকিবো, এতল্লা ইয়োত বইলে ইয়ান বাইর অইবো। কারণ হুজুরর জমানাত কাফের অলে গরিব মাইনষল্লা ওয়াজ ন হুইনতো। হুজুররে শর্ত দিয়ে যে, বড় বড় কাফের অলে কন্ডিশন দিয়ে যে, ইউনরে বাইর গরি দঅ, ইউনরে বাইর গরি দঅ, হন্নুনরে, গরিবরে। তইলে গরিবর ঢাকে বইয়্যুন, এনে মাইনষর হোঁয়ারে বইয়্যুন, ইয়ান যাত্তার হাম ন, যারে তারে আল্লাহ ন বোয়াইবো। বইবেল্লে বিলি আগে ইয়ান বাইর যা। ইয়ান বাইর গরিয়ে দে আল্লাহ দামি বানাই দিবো। বলো, "হুজুর, এতাইন কষ্ট গরি চেয়ারম্যান অই, ইয়ান বাইর গরি দিতাম হন দে না। এতাইন কষ্ট গরি জমিদার অই, ইয়ান বাইর গরি দিতাম হন দে না। এতাইন কষ্ট গরি ফির অই, ইয়ান বাইর গরি দিতাম হন দে না। এতাইন কষ্ট গরি নেতা অই, ইয়ান বাইর গরি দিতাম হন দে না।" বাইর গরি দিলে বেকার অইতা ন, দামি বনিবো দে। হযরত জুনাইদ বোগদাদি রহমতুল্লাহ আলাইহি, ইবা আছিল যে উগ্গুয়া বলী। বলী অলর লিডার পৃথিবীত। ইবার লগে কুশি ধরি কেঅ ন ফাইত্তো। কুশি ধরি কেঅ? তই বাদশা ইবারে ডেইলি উগ্গুয়া ছঅল খাবাইতো এক অক্তত। তই বাদশা ডিক্লার দিয়ে দে, জুনাইদর ফিট জবিনত বাজাইত ফাইল্লে ইতারে ধরো 1 লাখ, বর্তমান জমানার 1 কোটি টিঁয়া ফুরস্কার দিবো। এহন কেঅ তো চ্যালেঞ্জ গ্রহণ ন গরে। চ্যালেঞ্জ গ্রহণ ন গরের, আর হুয়ানা মানুষ উগ্গুয়া হতদিন ফরে যাই হঅর দে, "বাদশা সাব, জুনাইদর লই আঁই কুশি ধইজ্জুম।" বাদশা হঅর দে, "তোর মাথা খারাপ অইয়ে নাকি? না মদ খাইয়োস, না জু গাঁজা খাইয়োস?" হঅর দে, "কিয়া?" হঅ, "তুই কেনে ইবার লই কুশি ধরিবি? ইবা তো এনগরি হাল্লাইলো, তুই ফরি যাবি গই।" হঅর দে, "কুশি কি আঁই ধইজ্জুম দে না বাদশা সাব অনে ধরিবেন দে?" হঅর দে, "তুই ধরিবি দে।" তে আঁর চিন্তা তুঁই কিল্লা গরিবা? আঁর ফিকির, এন্ডে এন্ডে হুয়ানা, লাজে হুয়ানা, এন্ডে মাল আছে তো। এন্ডে কি আছে, মাল আছে, তুঁই চিন্তা ন গইজ্জো। আঁই ন ফাইল্লে আইস্যি না কুশি ধরিবা। তোঁয়ার হাম যে চ্যালেঞ্জ গইজ্জুম, কবুল গরন, আঁর হাম যে কুশি ধরন, আঁরগাল্লা তুঁই কিল্লা চিন্তা গরিবা? বাদশা হঅর দে, "হতা ঠিক হইয়োস, আঁই তো ভুল হই তইলে। কারণ কুশি ধরন তো আঁর হাম ন, তোর হাম, তুই ন ফাইল্লে এনে হঅর না। ঠিক আছে।" এক্কান টাইম টেবিল ঠিক গইজ্জে, ঠিক গরি এক্কান সময় দিয়ে, সময়র মইধ্যে অত অ দে আজার আজার মানুষ, লক্ষ লক্ষ মানুষ। কারণ জুনাইদ বোগদাদির ফিট জবিনত বাজাইবো দে মানুষ ইবা হন? সঅন দরকার ন। কারণ ওয়াজ অইলে এনা বেগ্গুন ন আইয়ে, এই সমস্ত মামলাত তো বেগ্গুন যায়, এন বেশি হন ন ফরে। এন্ডে আইবেল্লে খানা ফিনার ব্যবস্থা গরন ফরে, সিন্নি মিন্নি দন ফরে, এন্ডে আবার কিছু দন ফরে, ফইসা দি দি গল্লই। ফইসা দি দি ঢুকি, ফইসা টিকিট গরি গরি। না বুঝো? তো ঢুকি, এন্ডে লক্ষ লক্ষ মানুষ জমা অই, জুনাইদ বোগদাদি মাঢর মইধ্যে গেইয়ে, ওইবা আইজো ন যার। মাঝে গেইয়ে, ওইবা আঁঢি আঁঢি যার। ইবা যে এন যার দে, যেন একজনে ধরি ইবারে ন ফরিবো যে এন গরি যার। তো মানুষ বেগ্গুনে হু হু আঁসের, "কিরে, ইবা কিল্লা যার দে?" যাইয়েরে জুনাইদর হানে হানে হঅর দে, "ভাই, কুশি দুই প্রকার। উগ্গুয়া কুশি দে শক্তি আর বলর লই কুশি গরো, আর উগ্গুয়া দে মনর লই কুশি গরো। আঁই তোঁয়ার শক্তি আর বলর লই কুশি গরিবেল্লা ডিক্লার দি চ্যালেঞ্জ গ্রহণ গরি দিয়ি। আঁই তোঁয়ার মনর লই কুশি গরিবেল্লা চ্যালেঞ্জ গ্রহণ গরি। হয় যে মনর লই কুশি গইল্লে ইবা তারা হনোদিন ন হুনি। হ্যাঁ? মনর লই কুশি গইল্লে, ইয়ান তারা ন হুনি। হয় যে, মনর কুশি যে, তোঁয়ার লই যে আঁই কুশি ধইল্লে তোঁয়ার ফিট জবিনত বাজাইত ফাইত্তাম ন, ইয়ান তো আঁইও জানি, তুমিও জানো, সারা পৃথিবীর মানুষ বেগ্গুনে জানে, যারা চাইতো আইস্যে তারাও জানে। তোঁয়ারে আঁই ফেলাইত ফাইত্তাম ন। কিন্তু তোঁয়ার মনর কুশি যে, তুঁই যে বড় সম্মানী মানুষ, বড়, মানি, মুষ্টিযুদ্ধ, মানি, তুঁই মুষ্টি খেলইন্না পলোয়ান, তুঁই বলীর পলোয়ান, তোঁয়ার খ্যাতি, তোঁয়ার সম্মান, তোঁয়ার উপাধি, তোঁয়ার ইজ্জত, তোঁয়ার বেগ্গিন এনে ফুরা, হমি নাই। বাকি আঁই এহন তুঁই ন চিনোর। আঁই রসুলর বংশর উগ্গুয়া মানুষ, আজি এক মাস, 1 বছর ধরি ফরিবার লই, ফোয়াছা লই অভাব অনটে হষ্ট ফাইর। তে আঁই আইস্যি দে, তোঁয়ার লই কুশি ধইল্লে আঁই তো ফাইত্তাম ন। তোঁয়ারে তুঁই যদি ফেলাই দঅ, ইয়ান অই তোঁয়ার মনর খুশি, তইলে তোঁয়ার অসম্মানি অইবো, তোঁয়ার বেইজ্জতি অইবো, খেয়াতি নষ্ট অইবো, সম্মান নষ্ট অইবো, মাইনষে ছিছি গরিবো, মাইনষে শেম মারিবো, মাইনষে টোক দিবো, তোঁয়ার বেইজ্জতি অইবো। ইয়ান অই তো মনর খুশি। ইয়ান যদি ফারো, তইলে আল্লাহত্তুন ফাইবা। আঁই আল্লার নবির বংশর উগ্গোয়া মানুষ, আঁর ফরিবার লই আঁই বউত দিন হষ্ট ফাইর। সচ্ছল গরি দিলে আল্লায় তোঁয়ারে ইয়ানর সম্মান দান গরিবো। তই আল্লাহ হেদায়েত গরনর মালিক তো আল্লাহ। ইয়ান দিলত ঢুইক্কে হতা ইয়ান। তই হঅদ্দে সম্মান তো বউত হামাইলাম, ইজ্জত তো বউত ফাইলাম, হ্যাঁ, অভাব তো কিছু নাই। তই গই আজিয়া ইয়ান মিটাই দি চাই, ইবা হঅর যে আল্লাহ ইয়াত্তুন সম্মানি বানাইবো বুলি, হইল্লে সম্মানি বানা চাই। তই কুস্তি ধইজ্জি, কুস্তি ধরি ফরি গিয়ে, নিজে নিজে ফরি গিয়ে, মানুষে কেয়া নঅ মানে। আবার ধইজ্জি, আবারো নিজে নিজে ফরি গিয়ে, মনর খুশিয়া, বলর কুস্তি নঅ। ই বস্তু লাইল মনর লই কুস্তি ধরা ফরিবো, মনরে বুঝা ফরিবো। مٹا دے اپنی ہستی کو، مٹا دے اپنی ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ چاہو، کہ دانہ خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے۔ আমর বরা, ইবা যদি উঅরে থাকে, ইবা নষ্ট অই যাইবো দে, গাছ অইতো। আর যেত্তে ইবা নিজরে লুয়াই ফেলাই মেডির ভুতরে, ইবা ফুঁসিবো, লক্ষ, ইবা আরেগ্গোয়া গাছ অইবো। লক্ষ লক্ষ গাছ আর আম ইবাত্তুন বাইর অইবো। নঅ অইবো? ইয়ো, مٹا دے اپنی ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ چاہو، کہ دانہ خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے۔ তই মিটাই দিলে তোঁয়ার বাগান ফয়দা অইবো। এন অইতু। ইয়ো, যে সমস্ত মানুষ অল নিজরে মিটাই, ই বেগ্গুন দামি। যারা নঅ মিটাই, ই বেগ্গুন বেদামি, উঅরর মরা ঢইক্কি। ইয়ো, তিনবার ধরি, তিনবার আছার খাইয়ে। ইয়ার ফরে রাতিয়া ঘুম গিয়ে, সারা দুনিয়ার মাইনষে ছিছি গরের, শেম মারের, অসম্মানি গরের, বেইজ্জতি, নিজর বহু দিনর খেয়াতি সম ঝরাই দি, জবাই গরি দি, বিসর্জন দি, আল্লার নবির বংশরে সম্মান দিবার লাই। তই বিসর্জন যেত্তে দিয়ে, ইয়ার ফরদি ঘুম গিয়ে, ইয়ার স্বপ্নত দেখের, দুনো জাহানর সরদার হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। তো রসুলে হঅদ্দে অ জুনাইদ, তুই আঁই রসুলর মহব্বতে, আঁই রসুলর উগ্গোয়া ফরিবারর, উগ্গোয়া মানুষর বংশর মাইনষরে সচ্ছল গরিবার লাই, আঁই রসুলর মহব্বতে নিজর বহু দিনর ইজ্জতরে মিটাই দিয়স, সম্মানরে মিটাই দিয়স। আল্লাহ তাআলা তোরে ইয়াত্তুন বড় সম্মান বানাইবো, আগে আছিলি যে বলির লিডার, এহন বানাইবো যে আল্লাহ তোরে সমস্ত অলি অলর লিডার। তইলে মিটাই দিলে লাভ না ক্ষতি? ঈদ বলি মিটিবো যে, থিয়াই থাইলে বিস্তুর। مٹا دے اپنی ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ چاہو، کہ دانہ خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے۔ হতা ইদে বুঝন তো মুশকিল। বুঝিলে বুঝিবার লাই চেষ্টা নঅ গরে। আঁই যিয়ান বুঝঝি, ইয়ান মিক্কি থাই দেই। দুই ভাই আছিল দে বলে, দুই ভাই। এক ভাই ওয়াজ কালাম ফরে, হুনি, নমাজ কালাম ফরে, হক হালাল মতে চলে। খুব শান্তি তায়, হারামত আরাম নাই। হারামত আরাম নাই। এ হতান খুব বুইজ্জু। শান্তি চলে। আরেক ভাই ইতে সুদ, ঘুষ, হারাম, হালাল, চুরি, ডাকাতি, মানুষর জমিন দহল, হনঅ বাকি নাই। নমাজ কালাম, ওয়াজ কালাম ইন। ইতে এই ভাইয়ের ওয়াজ গরের, অ ভাই, ইন কিল্লে গর? ইন গরি তুই বেগ্গুন টিঁয়া জমা গরি যাবি। যাই ইন দুশমনে হাই মজা মারিবো। ফিডাউয়া তুই হাইল্লেগা হাবি, ফিডার ভাগ কো কেয়া নঅ লইবো? লইবো না কেয়া? ফিডার ভাগ কেয়া নঅ লইবো? এল্লা আঁই সেগো একবার হই ছাড়ি নঅ দে। কারণ মাইল্লে মানুষ ঠিক নঅ অয়, মাইল্লে মানুষ ভালা নঅ অয়, গাইল দিলে মানুষ হেদায়েত নঅ অয়, গালাগালি গইল্লে মানুষ ঠিক নঅ অয়। এতল্লে বউরে মাইল্লে বউ ঠিক নঅ অয়, ফোয়ারে মাইল্লে ফোয়া ঠিক নঅ অয়, ইতা হেদায়েত নয়। এতল্লে রসুলরে হঅদ্দে, রসুল, তোঁয়ারে ফাটাই দি আঁই বড় হারাপ মাইনষর হাছে। পৃথিবীত ইয়াত্তুন হারাপ মানুষ আর নাই। আরবর মাইনষর মতো এন হনঅ হারাপ হাম নাই, যিয়ান তারা নঅ গরে। কিন্তু তোঁয়ারে ফাটাই দি আঁই তোঁয়ারে ওসি নঅ বানাই, দারগা নঅ বানাই, ফুলিশ নঅ বানাই, র‍্যাব নঅ বানাই, ডান্ডাওয়ালা নঅ বানাই। তোঁয়ারে বানাই দি এন সুন্দর সুন্দর হতা হই মাইনষর দিলত ঢুকি যাইল্লা হতা হই তুঁই মাইনষরে হেদায়েত গরিবা দে। মারে বইনরে গাইল দিলে হেদায়েত নঅ। মারে বইনরে গাইল দিলে কি নঅ হেদায়েত? ফিডিলে মাইল্লে হেদায়েত নঅ। এতল্লাই ফিডি মারি হেদায়েত গরি দিতান, আল্লাহ হয়। بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر. لست عليهم بمصيطر. তোঁয়ারে ফুলিশ, আর্মি, দারোগা ন বানাই, ফিডি ফিডি মারি মারি মুসলমান বানাই। তইলে ফিডি ফিডি মারি মারি, অডে তুঁই বুঝাইবা, তুঁই বুঝনত থাহো। হেদায়েত গরন হার হাম? যে অক্তত আল্লাহর উদ্দেশ্য অইবো, এ অক্তত ইতে সিনা ফাড়ি ইতারে হেদায়েত দিয়ে। কিন্তু হন না নিয়ান রসুল। তুইও ইতা বাইরে হন রই, একদিন বাইরে তুই গো সইতি। কি অ ভাই, তুই হস কি, কি দুশমনে খাইবো, ফিডার বাক কিয়া লই তুলু। আঁর বউ আঁর দুশমন না, আঁর ফোয়া আঁর দুশমন না, আঁর ভাই আঁর দুশমন না, আঁর মা আঁর দুশমন না? হয় যে ভাই, ইঁনোরেই এক লম্বর দুশমন। হয় যে কিয়া? ইঁনোর হারনে তুই জিন্দেগি ধ্বংস গরস দে ন না? হয় যে দুশমন কেনে বুঝাইত ফারিবি নি আঁরে? হয় যে বুঝাইত ফাইজ্জুম, যে তুই আঁরে এক্কান সহযোগিতা গরা ফরিবো। হয় যে কি সহযোগিতা? হয় যে সহযোগিতা অইয়ে যে তুই মরি যাও। ওমা, কি মরি যাইতাম, আঁই বিষ হাইতাম না ফাঁসি হাইতাম? হয় যে বিষও না, ফাঁসিও ন, আঁই এক্কান ফদ্ধতি দেহাই দিম এন। হয় যে কেন হ? হয় যে একদিন রাতিয়ে 9টা বাজে প্রোগ্রাম গরি আঁরা বেগ্গুনে ভাত হাইতাম বইচ্চুম। প্রোগ্রাম গরি ভাত হাইতাম বইচ্চুম। এতল্লাই যারার ফোয়া হতা ন মানে। বউত মা-বাফ ফোয়া আছে, মা-বাফর হতা ন মানে। মা-বাফর অবাইধ্য চলে, মা-বাফরে হষ্ট দে। এতল্লাই তোঁয়ারা মা-বাফে এক্কান কন্ডিশন দিবে, আঁই কসম গরি হইত্যুম, 6 মাস যদি ফোয়ারে লই ফোঁয়ারে ভাত হাইয়ে, 6 মাস ন লাই, 40 দিন হাইলে অই যাইবো। ফোয়ারে লই নাস্তা গইল্লে, ফোয়ারে লই ফোঁয়ারে এক্কানত ভাত হাইলে, 40 দিন ভুতরে ফোয়াইবে হতা মানইন্নে অই যাইবো, মারন ন ফরে। ইয়ান আঁরা হইত, ইয়া বাফে টাইম দিত ন ফারে। এতল্লাই প্রোগ্রাম গরি ভাত হাইতাম বইচ্চুম। তুই কিছুক্ষণ হানর ফরে এক্কান হাম গরিবি। দরত গরি ফরি যাবি। ফরি কাতাল মাছর ডইক্যা ফালাবি। ফালানর ফরে নীরব অই যাবি। নীরব অই যাই মুকদি ফেনা, নাকদি ফেনা বাইর গরিবি। আঁই শিরে ধরি হাঁইন্দুম। অ ভাই রে ভাই, কেনে মরি গেলি রে ভাই। চাইস, তুই ন আঁসিস। চেতন ন অইস, নাটান ন অইস। ফারিবি নি? হয় যে ফাই, হয় যে ফাইলে বুঝেত। অ দে হতা মতে ইতে একদিন এল্লে অই। এহন ইতে হাঁদের। তো বাফও হাঁদের। অ ফুত লে ফুত, আঁই যাইবার সমত তুই কিয়া গেলি রে ফুত। হনে হাঁদের দে? বা, মায়ে হাঁদের। অ ফুত লে ফুত, আঁরে ন নি তোরে কা নিল গই রে ফুত। হনে হাঁদের দে? মা। বউ হাঁদের। বউ হাঁদের দে, হাই রে। যারে চা হায়াত হালি বেলাই। হাঁটা দিরি ফেলাই, ফটিয়া ফেলাই, কক্সবাজারত্তুন মা ছাড়ি, বাফ ছাড়ি, দেশ ছাড়ি, খেশ ছাড়ি আইলাম, তুই কেনে ফেলাই গেলি রে হাই। ফোয়ায়ে হাঁদের। অ বাফ লে বাফ, হারে ডাকুম লে বাফ। ফোয়ায়ে হাঁদের। তই বাফে হয় যে ফোয়াইবারে, যিবে ওয়াজত যা, ইবারে। হয় যে ফুত, তোরা ওয়াজত যস, তোরারে মন্তর-টন্তর ন শিখায় না? হয় যে শিখায় তো। হয় যে কেন? হয় যে ফায়খানাত গল্লিবার মন্তর, ফায়খানাত্তুন বাইর অইলে মন্তর, মসইদ ঢুকিবার মন্তর, মসইত্তুন বাইর অইলে মন্তর, ভাত হাইবার আগে মন্তর, ভাত হনর ফরে মন্তর, এইল্লা বউত মন্তর শিখায়। তার ফোয়ার গতি কি অইয়ে, ইয়ান এক্কেনা জানিবার মন্তর ন শিখায় না? হয় যে শিখায় তো। হয় যে আঁত্তে ধিয়ানত বইয়া ফরিবো। তোঁয়ার ফোয়ার মধ্যে কি অইয়ে জানিবার লাই মন্তর ফড়ি দিয়ুম যে ঠিক, আঁত্তে ধিয়ানত বই চা ফরিবো হন মন্তর ফইজ্জুম। হয় যে ফুত, তরাতরি এক্কেনা বস। রামন ধিয়ানত বইয়ে দে, ফসিমিক্যে ধিয়ানত বইস্যে। হানিক্ষণ বাদে উঠ্যি। উডিরি হয় যে, অ আবু, অ মন্তর উগ্গোয়া ফইল্লে হাম অইবো হর। ফুত, তরাতরি ফড়ি দেস না চাই কেন। হয় যে আবার গতি হইক্যে ফিরি। আঁই ফড়ি মন্তর দিয়ুম দে না, গতি হইক্যে ফিরি ইয়ান জানিবার লাই আবার ধিয়ানত বইয়া ফরিবো। গতির স্পিরিট হদ্দুর ইয়ান জানিবার লাই। হয় যে ফুত, তইলে তরাতরি আবার ব। তে আবার বইস্যে। আবার বইরি উঠ্যি। ধিয়ানত। হয় যে আবু, অইয়ে হাম। হয় যে আঁই ইতারা মন্তর ফড়ি দন মাত্তর তোঁয়ার ফোয়া জেতা অই যিবু। কিন্তু এক্কান বেতা দে দরদ বাইর অইবো। বেতা দে দরদ বাইর অইলে ইয়ান এইল্লা বুড়া বাফটা আইলে লম ফরে। অ বাজি, লইবে যে এক্কান সমস্যা আছে, গতি কি? হয় যে মরনর সম্ভাবনা 12 আনা, বাঁচনর সম্ভাবনা 4। ন বুঝ? মরনর সম্ভাবনা হ আনা? বাঁচনর সম্ভাবনা হ আনা? বাফে হয় যে এত্তে অরি-টরি গন, হাঁদানি-টাঁদানি, গীত গনি বন্ধ অই গিয়ে, বেসন মিক্যা অই গিয়ে। আঁই আঁটা-ইন্নে ফারি, এক্কেনা দোয়ানত যাইন্নে ফারি, মসইদত যাইন্নে ফারি, আঁরা লই কি এঁচরা-এঁচরি গরর? তইলে বুলি যিবে যাইতো ছাড়ি ইবারে যাইতো দে, আঁরা লই এঁচরা-এঁচরি না বুঝ। লই না? দয়া আছে, মাইয়া আছে, গলাত ধরি কাঁদে। দয়া আছে, মাইয়া আছে, গলাত ধরি কাঁদে। 2 সের আদ্দান রুটি ফারান গেইল নঅ দে। এনে বিয়াগিন মহব্বতে হইলজা জ্বলে যে জ্বলানো, দাড়ি নেক্তে হইলে নঅ রায়। হতা নঅ বুঝন আল্লাহ। তাজ্জুদ তো হইলে নঅ বারে। দয়া আছে, মায়া আছে, গলাত ধরি হাঁদে, 2 সের আদ্দান রুটি ফারান গেইল নঅ দে। বাফে নঅ লঅর। মার হাছে গি, অ মাজান, এতক্ষুন হাঁদর, তুঁয়ারে নঅ নি, তুঁয়ার ফোরে কা নিল গই। এহন আঁই এগ্গো মন্তর ফইজ্জুম, এক্কান দরদ বাইরিবো, এক্কান বেতা বাইরিবো। এই দরদ্দান বেতান অ মাজান তুঁয়াত্তে লঅন ফরিবো। লইলে মাজান সমস্যা আছে। কি সমস্যা? বাঁচনর সম্ভাবনা 4 আনা, মরনর সম্ভাবনা 12 আনা। এন হইতে নঅ হইতে মা হঅদে, অ ফুত, তোর বাফ ফুরুষরে কত হতা, আঁর বাফে ফাইত্তো নি? হঅদে, অ ফুত, তুই আঁরে কা লই এছেরা ছিরি গরর? আঁই এক্কানা উডিলে বইন নঅ ফারি, বইলে উডিন নঅ ফারি, বউ এক্কানা ধরি আঁরে ফায়খানাত ফেশাব নিতো বেলা রাজি নাই, আঁরে লই কি এছেরা ছিরি গরর? এন বুলি যিবা যাইতো চার ইবারে যাইতো দে, আঁরে লই এছেরা ছিরি নঅ গরি। রাজি না? অইতে হুনের না নঅ হুনের? হনে মরাইয়্যে, মরাইয়্যে হুনের না নঅ হুনের? ইতে হইয়্যে হতা ঠিক না দে। দয়া আছে, মায়া আছে, গলাত ধরি হাঁদে, 2 সের আদ্দান রুটি ফারান গেইল নঅ দে। اے خدا تیرے سوا، اے خدا تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ درد دل کس کو کہوں، کوئی تو غمخوار نہیں۔ আল্লাহ বাদে দুনিয়াত আফন কিয়া নাই। গেইয়্যে, মাও গেইয়্যে, ভাবির হাছে গেইয়্যে, ভাবির হাছে গেইয়্যে। অ ভাবি, এতক্ষুন হাঁদর, ভাবি তোঁয়ার বদ্দা তোঁয়ারে ফেলাই গেইয়্যে গই। যারে চাই এত্তারি ফেলাই, মা ছাড়ি, বাফ ছাড়ি, ভাই ছাড়ি, দেশ ছাড়ি, খেশ ছাড়ি আইলে। আঁই এহন এগ্গো মন্তর ফইল্লে আঁর বদ্দা এহন থিয়ে দিবো গই। কিন্তু এক্কান দরদর যে বেতা বাইরিবো। দরদর যে বেতা ইয়ান, অ ভাবি, ভাবি তাইলে লঅন ফরে। ভাবি লইলে এক্কান সমস্যা আছে। হঅদে কি? বাঁচনর সম্ভাবনা 4 আনা, মরনর সম্ভাবনা 12 আনা। হঅ আনা? এন হইতে নঅ হইতে ভাবি তো মানে ফেট্রলত অইন লাগাইলে যেইল্লা গরম, এইল্লা গরম অই গিয়ে। ওরে বুইজ্জা বুড়ি মউতর তই ইতারারে নঅ হইয়েরে আঁরে লই হিল্লাই হাঙ্গামা গরর দে। এন দাসি দুনিয়ার, কক্সবাজারত্তুন মা ছাড়ি, বাফ ছাড়ি, বইন ছাড়ি, খোদার হইজ্জে জাহান্নামর মরা সারম হাঁদত লইবার লাই নে? হতা নঅ বুঝন আল্লাহ। খোদার হইজ্জে জাহান্নামর মরা সারম, অইতে হুনের না নঅ হুনের? ইতে হঅদে, বান্দু কি রে? ফত্তিদিন এক রহম হঅ, আজিয়া কেইল্লা হঅর? ফত্তিদিন তে না আঁতুরার ডেরি বাজারর যাইন নঅ ফারি এনে, আমান বাজার যাইন নঅ ফারি এনে, কল উরুত, কল ধরি অর আইন নঅ ফারি, খোদা বলে ফেট ফোরে, রাত আইন নঅ ফারি, রুজগার বুইলে হঅর, ইয়া কি হঅর? আঁত্তে মনে হঅর যেন এহন জেঁতা অই চুলর জুঁডা ধরি, মুক বেরে বেরে হর গরি ফিটছে। তুই ফত্তিদিন কি হঅ, ইয়া কি হঅর? আঁর ভাই মানা গইজ্জে যে জেঁতা অইবার লাই। এতল্লাই যাইতান নই। দয়া আছে, মায়া আছে, গলাত ধরি হাঁদে, 2 সের আদ্দান রুটি ফারান গেইল নঅ দে। গেল, মাও গেল, বউ গেল, বাফও গেল। ফোয়ার হাছে গি, অ বাই ফুত, তোরা বাফর লাই হাঁদর, হারে বাফ ডাবি? আঁই এহন যদি উগ্গোয়া মন্তর ফরি, তোরার বাফ জেঁতা অই যাইবো গই। কিন্তু জেঁতা অই যাইবো দে ঠিক, এক্কান সমস্যা আছে। কি? হয় যে এক্কান দরদর বেতা বাইর অইবো। দরদর বেতা ইয়ান ফোয়া তাইলে লঅন ফরে। লবি যে ফুত, এক্কান সমস্যা আছে, ইয়ান আগে হই দির। হয় যে ইয়ান কি? হয় যে মরনর সম্ভাবনা 12 আনা, বাঁচনর সম্ভাবনা 4 আনা। এন হইতে নঅ হইতে ফোয়া হঅদে, আঁর দাদা বুড়া অই গিয়ে, ইবারে নঅ হই, আঁর দাদি বুড়ি, ইবারে নঅ হই, আঁর মারে নঅ হই, আঁরা গুরা ফোয়ার লই কি হাঙ্গামা গরর? আঁরা হাই কি, ফাই কি, দেখি কি হইয়েরে উরুস্তুল গরি বাফরে, চাচারে ঘরত্তুন বাইর গরি দি, গেটটাই বাইর গরি দি, লড়াই লই গিয়ে গই, ইতেও ধাই মরি গিয়ে গই। আবার আসি ঘুরি ঘুরিয়েরে হঅর দে, আঁই কি আর আইজ্জো গইত্তাম নঅ, আঁই কি আর ফাইজ্জো গইত্তাম নঅ, হনে লইবি আঁই কি আর হইতাম নঅ, কিন্তু আমার ভাইরে বাঁচন ফরিবো। আমি এহন মন্তর ফইজ্জুম, হারে ধরে হইত নঅ ফাইজ্জুম। হারে ধরে হইত নঅ ফাইজ্জুম। আমি এহন মন্তর ফইজ্জুম, হারে ধরে হইত নঅ ফাইজ্জুম। এন হইতে নঅ হইতে ওয়ান, টু, থ্রি, ইতে মন্তর শুরু গইজ্জে। একদম ফছিমিক্কা দুঁর দি বাফ, ফুম্মিক্কা দুঁর দি মা, উত্তরমিক্কা দুঁর দি বউ, দইনক্কা দুঁর দি ফোয়া, তছনছ গরি, ছদর বদর গরি ফেলাইয়্যে। তে লাইত্তার হয় যে, উঠ, হারা, তুই এলা। বুইজ্জো না? দয়া আছে, মায়া আছে, গলাত ধরি হাঁদে, 2 সের আদ্দান রুটি ফারান গেইল নঅ দে। যিবায় দুনিয়ার দরদ লইবার লাই রাজি নাই, হবরর ফিডা লইবো না? তুই হারে রাজি গরিবার লাই, হারে খুশি গরিবার লাই, হারে সম্মান গরিবার লাই, হারে সুখ দিবার লাই এই নিজর জিন্দেগিরে ধ্বংস গরি জাহান্নামত জ্বলিবার লাই রাজি অর, হবর আজাবত জ্বলিবার লাই রাজি অর? হ্যাঁ, ইয়াত্তুন বড় বেআক্কল, বেহায়া ফিথিবীত আর অয় নঅ। যিবা নি, আঁই ইয়ানর মানে সংসার চলন মানা গইজ্জি নঅ। তোঁয়ার সংসার চলনিয়ে তোঁয়ারে জন্নত নিবো, যদি তোঁয়ার সংসার চলাইতে যাইয়েরে যদি আল্লাহর বিরোধী নঅ, রসুলর বিরোধী নঅ, যদি সংসার চলাইতে যাই আল্লাহ রাজি গইল্লে, রসুলর নারাজ গইল্লে, আল্লার নারাজ গইল্লে, তোঁয়ার এই সংসার সলনিয়ে তোঁয়ারে জাহান্নামত নিবো। ঠিক না বেঠিক? আল্লাহ, আল্লাহ, আল্লাহু, আল্লাহ, আল্লাহ, আল্লাহু, আল্লাহ, আল্লাহ, আল্লাহু, আল্লাহ, আল্লাহ, আল্লাহু। আঁই উগ্গোয়া সুরা আয়াত তেলাওয়াত গইজ্জি, এই মাসর মিক্কা লক্ষ্য গরি, এন বেশি কিছু হইয়ুম দে ন। ছোট এক্কান হতা হইয়ুম দে, সার গইজ্জি। ইয়ান অইয়ে দে, এই মাসত এক্কান ঘটনা ঘইট্যে, মোজেজা। আল্লার নবী, দুনু জাহানর সরদার, সাইয়্যিদুল মুরসালিন, শফিউল মুজনিবিন, হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামরে আল্লাহ তাআলা এই মাসর 27 তারিখে রাইতত মেরাজুন্নবী বাইতুল্লাহ শরীফত্তুন বাইতুল মুকাদ্দাসর ফইয্যন্ত লই যঅনরে হয় যে ইসরা, বাইতুল মুকাদ্দাসত্তুন সিদরাতুল মুনতাহা ফইয্যন্ত লই যঅনরে হয় যে মেরাজ। আঁর হতান বুঝাইস্সো নে না? বাইতুল্লাহ শরীফত্তুন বাইতুল মুকাদ্দাস ফইয্যন্ত লই যঅনরে হয় যে ইসরা, বাইতুল মুকাদ্দাসত্তুন সিদরাতুল মুনতাহা ফইয্যন্ত লই যঅনরে হয় যে মেরাজ। ইসরার হতা কোরআনত আছে, মেরাজর হতা হাদিসত আছে। তার মানি, ইসরা অস্বীকার গইল্লে কাফের, মেরাজ অস্বীকার গইল্লে কাফের ফতোয়া ন দে, অইন্য কিছু ফতোয়া দে। তই মানি ঘটনা সংক্ষেপ। আল্লাহ তাআলা আল্লার নবীরে উম্মেহানির ঘরত্তুন জমজম কুয়ার ফারত লই যাই, সিনা অপারেশন গরি, দ্রুত বেগে নি বুঝি ইয়ানর ডর-ভয়ভীতি যিয়ান আছিল ইয়ান ফেলাই দি, হেকমত আর নূর আলো দি, জমজম কুয়ার ফানি দি ধুই ফেলাই দি, হেকমত আর হিম্মত দি, সিলাই গরি দি। ইয়ত্তুন বাইতুল মুকাদ্দাস লই গি সমস্ত নবী অলরে রুহুর জগতত উপস্থিত গরি, সমস্ত নবী অলর ইমামতি গরাইয়্যে। ইয়ত্তুন লই গি ফইলা আসমানত এন্ডে আদম আলাইহিস সালামর লই দেহা অই, তার বিরাট রহস্য আছে, কিল্লাই দেহা অই, আঁর ইয়ান হন বিষয় উদ্দেশ্য ন। দোসরা আসমানত হযরত ইদ্রিস আলাইহিস সালামর লই দেহা অই বা অইন্য ঈসা আলাইহিস সালাম। তেসরা আসমানত হযরত ঈসা আলাইহিস সালাম বা ইয়াহইয়া আলাইহিস সালামর লই দেহা অই। চতুর্থ আসমানত হযরত ইউসুফ আলাইহিস সালামর লই দেহা অই, পঞ্চম আসমানত হযরত হারুন আলাইহিস সালামর লই দেহা অই, ষষ্ঠ আসমানত হযরত মুসা আলাইহিস সালামর লই দেহা অই, সপ্তম আসমানত হযরত ইব্রাহিম আলাইহিস সালামর লই দেহা অই। ফত্যেক্কোয়া নবীর লই, অইন্য হনঅ নবীর লই সাক্ষাৎ ন অই, এই নবীগুনর লই সাক্ষাৎ অইল, তার বিরাট রহস্য আর হারন আছে। এত্তুন গেল সিদরাতুল মুনতাহাত, আল্লার লাই তিন্নান হাদিয়া লই গিয়্যি, আল্লাহ তিন্নান হাদিয়া দিয়্যি, উম্মতর লাই তিন্নান হাদিয়া আইন্যে। ইন আইন্যে দে ক মিনিট? 3 সেকেন্ড বা 1 মিনিট। 4-5 সেকেন্ডর ভিতরে ইন বেগ্গিন ঘুরি চলি আইস্যে। ও, আষ্টোয়ান বেহেস্ত ঘুইজ্জি, সাতখান দোজখও চাই আইস্যে। ইন বেগ্গিন ঘুরি আইস্যে দে ধর 1 মিনিট, ধর 1 মিনিট। আইচ্ছা, 1 মিনিট ঘুরি আইস্যে দে, এই হতা কাফের অলে তো ন মানে। কাফের অলে হর যে, "বাদুর, আগে বুঝিলাম যে আব্দুল্লাহর ফুয়া মোহাম্মদর ইস্ক্রু ফসই গেইল বুলি, এখন তো দেখির বেগ্গুন ফরি গেইয়ে হালার।" ডাঁঅর গরি হঅন নাউজুবিল্লাহ। ইন তো কাফের অলে। মুসলমান, দুর্বল দুর্বল মুসলমান, দুর্বল দুর্বল মুসলমান, এনে লড়ি যাই গইজ্জে মুসলমান। ইতারা হয় যে, "ইবা নবী যাত, আঁরাত্তু বিশ্বাস ন লাগে।" ইতারা মুরতাদ অই গিয়্যি। এই ফইয্যন্ত বহুত মাইনষত্তে এশকাল। রসুল মানি মেরাজত ন যা, ইয়ান বানাই হইয়্যি। বাদি গিয়া হর যে সশরীরে ন যা। বাদি গিয়া হর যে রুহর জগতত গেইয়্যি। বাদি গিয়া হর দে ঘুমত গেইয়্যি। বাদি গিয়া হর দে স্বপ্নত গেইয়্যি। বাদি গিয়া হর দে ধ্যানত গেইয়্যি। এইল্লা এইল্লা হতা হর। তই মোটামুটি আল্লায় কোরআনত ফরমার যে, "চেতনত সশরীরে আঁই বেগ্গিন দেখাই আন্নি 1 মিনিটর ভিতরে।" এহন তোঁয়ারত্তে বহুত ফশ্ন, কেনে গেল? কেনে গেল? অসম্ভব। কেনে গেল? অগ্নিকুণ্ড কেনে ফার অইল? বরফর ফাহার কেনে ফার অইল? 500 বছর রাস্তা কেনে ফার অইল? জাহান্নামত কেনে গেল? জন্নতত কেনে গেল? ইমামতি হনত্তে গইল্লো? ইন বেগ্গিন সন্দেহ, ফশ্ন, মুসলমানর আকলে, আঁরার সাধারণ আকলে, আঁরার থার্মিটারে এন্ডে ন কুলে, ন যা। এতাল্লাই আল্লাহ তাআলা সমস্ত যারা ফশ্ন গরে, গইজ্জি, গরিবো, বুঝন নোয়াইয়্যের, আইস্যি, আইবো, বেগ্গুনরে সমস্ত ফশ্ন, যত রকমর ফশ্ন আছে, সমস্ত ফশ্ন, যত রকমর এশকাল আছে, সমস্ত এশকাল, যত রকমর অভিযোগ আছে, সমস্ত অভিযোগর উত্তর দের দে উগ্গোয়া শব্দ। উত্তর দের দে উগ্গোয়া শব্দ। শব্দ ইবা অইয়ে যে লফজ সুবহান। সুবহান শব্দর শাব্দিক অর্থ অইয়ে যে সাঁতার কাটা। চাইয়্যো, এতাল্লাই কোরআনর অর্থ ডিকশনারি চাই গইল্লি অইতো ন। কোরআনর অর্থ ইয়েন আল্লাহ জিবরাইলরে শিকেইয়্যি, জিবরাইলে রসুলরে শিকেইয়্যি, রসুলে সাহাবা অলরে শিকেইয়্যি, সাহাবা অলে তাবিনরে শিকেইয়্যি, তাবিন অলে তবে তাবিনরে শিকেইয়্যি। এই ফইয্যন্ত শিকেতি শিকেতি আইস্যি। এতাল্লাই ইসলামর ইম্পর্টেন্ট সাবজেক্ট, মেইন মেরুদণ্ড সাবজেক্ট, সবচাইতে মারাত্মক সাবজেক্ট, সবচাইতে গুরুত্বপূর্ণ সাবজেক্ট, ডাটার সাবজেক্ট। তুঁই ফইজ্জো কার কাছে? ফইজ্জো ইবা হন? তোঁয়ার বাপ হন? তোঁয়ার মা হন? তুঁই ফইজ্জো হন্ডে? তোঁয়ার ফোয়া হন? তুঁই ফইজ্জো ইবা হন? ইবা ফইজ্জো ইবা হন? ইবা ফইজ্জো ইবা হন? ইবা ফইজ্জো ইবা হন? ইন বেগ্গিন ডাটা কিতাবত আছে। এতল্লাই ইসলাম শরীয়ত ইসলামর সবচেয়ে মারাত্মক, গুরুত্বপূর্ণ, মজবুত, ইম্পর্টেন্ট সাবজেক্ট ডাটার সাবজেক্ট। হনো মানুষর ডাটা ছাড়া হনো হতা গ্রহণ গরা যাইতো ন। অলি কোয়া যাইতো ন, দরবেশ কোয়া যাইতো ন, মুহাদ্দিস কোয়া যাইতো ন, ফকিহ কোয়া যাইতো ন, কুতুব কোয়া যাইতো ন, ডাটা লাগে। নইলে মুসলমানরে পথভ্রষ্ট গরে অপরিচিত দরবেশর শেকলে, অপরিচিত দরবেশর শেকলে। মুসলমানর ইমান ধ্বংস গরে, মুসলমানর ইমান চুরি গরে, মুসলমানর ইমান বরবাদ গরে অপরিচিত দরবেশর শেকলে। এ হতাল্লাই ইসলামর সবচেয়ে ইম্পর্টেন্ট সাবজেক্ট অইয়্যে দে ডাটা। ফইজ্জে হন্ডে, কার কাছে ফইজ্জে ইবা হন, ইবা কার কাছে ফইজ্জে, ইবা কার কাছে। এতল্লাই আঁই মন মতে তফসির গইল্লে, এনে হুনি হুনি তফসির গইল্লে, ফরন ছাড়া, ইক্কা উইক্কা চাই, ডিকশনারি চাই অইতো। যাক, ইক্কা যন আঁর হতার বিষয় ন, এ হতাল্লাই লফজ সুবহানর অর্থ কোরআনর ভাষায় কারে কয়? কোরআনর ভাষায় লফজ সুবহানর অর্থ অইয়্যে দে, যে কাম্মান পৃথিবীত হনো অলি, নবী, গৌস, কুতুব, আবদাল, চেয়ারম্যান, মেম্বার, প্রেসিডেন্ট, মন্ত্রী, একা বা বেগ্গুনে মিলি, একা বা বেগ্গুনে মিলি ন ফারে যে এইল্লা এক্কান কাম আল্লায় ফারে না ন ফারে? এই ইয়ানরে কয় দে সুবহান। মানে সমস্ত অলি, নবী, গৌস, কুতুব, আবদাল, চেয়ারম্যান, মেম্বার, প্রেসিডেন্ট, মন্ত্রী, পুলিশ, আর্মি, র‍্যাব বেগ্গুনে মিলি বা একা ন ফারে যে এইল্লা এক্কান কাম, হনে ফারে? ইয়ানরে কয় দে সুবহান। আঁই তার উগ্গা মেসাল, উদাহরণ। ধরো হযরত ইউনুস আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম। হনো ঘটনার কারণে মাছে গিলি ফেলে। মাছে গিলি ফেলে, ইয়ার এন্নে মাছর ফেডর আন্ধারি, নদীর আন্ধারি, রাইতর আন্ধারি, ফেরেশানির আন্ধারি, বেগ্গিন জমা। এহন বাঁচনর উপায় কি? ইবা তো নবী, নিজে বাঁচাই ফাইত্তো ন। অইন্য হনো নবীয়ো বাঁচাই ফাইত্তো ন। চেয়ারম্যানও বাঁচাই ফাইত্তো ন। পুলিশ অলও বাঁচাই ফাইত্তো ন। র‍্যাব অলও বাঁচাই ফাইত্তো ন। ইঞ্জিনিয়ারও বাঁচাই ফাইত্তো ন। অইন্য কিয়া বাঁচাই ফাইত্তো ন। হনো অলিয়েও বাঁচাই ফাইত্তো ন। কিন্তু আল্লায় বাঁচাই ফারিবো না ন ফারিবো? বলো জোরে না, আল্লায় ফাইত্তো ন, এন হন, আল্লায় ফারিবো না ন ফারিবো? কেঁই ফাইত্তো ন, হনে ফারিবো? আল্লায়। আল্লায় হর দে ওহির মইধ্যমে। যিবা ফারিবো ইবারে হ। কেঁই ফাইত্তো ন যদি ঠিক, হন কিন্তু হনে ফারিবো? আল্লায়। আল্লারে হ। তই দোয়া ইউনুস। আঁরার দে দোয়া ইউনুস, হয় দে দোয়া ইউনুস। لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. অ খোদা, কেঁই ন ফারিবো, কিয়াত্তে ক্ষমতা নাই, কিয়াত্তে সম্ভব ন, বেগ্গুনে মিলি ন ফারিবো। অ খোদা, তুই ফারিবি, তুই ফারিবি দে, ইয়াত্তুন কঠিন কাম তুই ফারস। তুই আঁরে মাছর ফেডত্তুন বাঁচনর ক্ষমতা আছে। لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. হন বুঝন নাই? তুতুরুক আঁরা নমাজ ফইত্তাম থিয়াইলি, আল্লাহু আকবার কই কি কই? سبحانك اللهم وبحمدك ন কই? কিল্লাই কইলি? এ হতাল্লাই কইলি, নমাজ ফরিবাল্লাই আঁই আইস্যি দে ন। নইলে আঁত্তুন কাবিল মানুষ, আঁত্তুন গিয়ানী মানুষ, আঁত্তুন বুদ্ধিজীবী মানুষ, আঁত্তুন ফইসাআলা মানুষ, আঁত্তুন শরীরওয়ালা মানুষ, অ খোদা, মসজিদত আইন ন ফারে। আঁই আইস্যি দে ন, আঁরে মসজিদত আইন্নে দে, হনে আইন্নে দে? যে ন আইয়্যে, তারে সারা পৃথিবী চেষ্টা গইল্লেও আনি। আঁরে আল্লায় আইন্নে। এতল্লাই রুকুত যাইয়েরে কি কয়? সুবহানা রাব্বিয়াল। কিল্লাই কঅর দে? আঁর ডিক্কা হাজার হাজার মানুষ এই আল্লারে সইদা গরিবার ক্ষমতা ন। বটগাছরে রুকু গরের, বাঁশরে রুকু গরের, ফাআররে রুকু গরের, আর হত কিছুরে রুকু গরের। আল্লাহ, তুই বেগ্গিনত্তুন বাঁচাই, অ খোদা, তুই খোদারে রুকু গরিবাল্লাই ক্ষমতা তুই দিয়স দে, তুই আইন্নু, তার কিয়াই ন আনে। এতল্লাই কি কয়? সুবহানা রাব্বিয়াল। ইয়ার ফরদি সইদাত যা। সইদাত যাইয়েরে কি কঅ? সুবহানা রাব্বিয়াল। কি কঅর দে? অ খোদা, সইদা গরিজ্জি, আঁর ক্ষমতা দি ন, আঁরে কিয়া গরার দে ন, কিয়াত্তে ক্ষমতা গরাইবাল্লাই নাই। কারণ আঁত্তুন বুদ্ধিজীবী মানুষ, আঁত্তুন শরীরওয়ালা মানুষ, আঁত্তুন ফইসাআলা মানুষ, আঁত্তুন গিয়ানী মানুষ, আঁত্তুন সুন্দর মানুষ, আঁত্তুন ভালা মানুষ যাই ফাত্তররে সইদা গরের, মূর্তিরে সইদা গরের, গাছরে সইদা গরের, উচল জাগা সইদা গরের, ফারাই ফারাই সইদা গরের, ঘুরি ঘুরি সইদা গরের, আছে না নাই? অ খুদা, তুই বেগ্গিনত্তুন বাছাই, তুই খুদারে সইদা গরিবার লাই এই মসজিদত আঁরে খমতা দিয়াইস দে ন, কিয়অ গল্লাইয়্যে দে ন, তুই আল্লাহ ঢুগাইয়্যোস দে আঁরে, তুই আল্লায় তুলে সইদা গরিবার খমতা দিয়োস দে। হনে দিইয়্যে দে? لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. আল্লাহ, আর কেউ ন। তুই আল্লাহ হঅ দে। سبحان الذي أسرى بعبده. আঁই আঁর বন্ধুরে, আঁই আঁর বন্দারে, আঁই আঁর নবিরে, আঁই আঁর মাহবুবরে, আঁই আল্লাহ লই গেইয়্যি। নবি যঅনর মইধ্যে, নবি যুদি যাইতো, তুঁয়াত্তে ফস্ন আইস্তো। নবিত্তে যঅনর হমতা নাই, আঁই আল্লাত্তে নঅনর হমতা আছে না নাই? নাই। তইলে আল্লাত্তে খমতা নাই বুলি হইবা নি হনঅ? হঅ, তুঁয়াত্তে ফস্ন কি? যে আল্লাহ ফতিদিন দিন বানায়, ফতিদিন সুজ্জরে তুলে, ফতিদিন চান তুলে, সারা ফিতিবির বছর ঘুরার, যে আল্লাহ বেগ্গিন গরিত্তারে, এই আল্লাহ নবিরে এক মিনিটে সমস্ত বেগ্গিন ঘুরাই আননর খমতা আছে না নাই? তোরাত্তে ফস্ন কি? তোরার আকলে কেনে বুঝিবি? এইয়ান হঅ, سبحان الذي أسرى بعبده. এইয়ান। আল্লাহ, আল্লাহর নবি। তইলে আল্লাহর নবিরে আল্লাহ ঘুরাইয়্যে নি? তোমাত্তে ফস্ন গরনর দরকার নাই। তইলে ফস্ন গইল্যে আল্লার রুখ ধর। আল্লাহ তুই নিলি কিল্লাই? এইল্যা ফস্ন অইবো। রসুল কিল্লাই গেইয়্যে, রসুল কেনে গেইয়্যে ফস্ন অইবো তইলে। রসুলরে আল্লায় কেনে নিল ফস্ন অইবো। আল্লায় কেনে নিল ফস্ন অইবো, গরন ঠিক অইবো না? এক হতাল্লাই ফস্ন অইবো। যাক, সময় শেষ দে। রসুল হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এই মেরাজত্তুন আই, জাহান্নামঅ দেইক্কি, দোজগঅ দেইক্কি। মেরাজত্তুন আই সইদাত ফরি খাঁদে। সইদাত ফরি খাঁদের আর ফাতেমা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা হঅদ্দে, "আব্বাজান, অনে এনগরি খারে অভিশাপ দঅন, খারে বদ্দোয়া দঅন, খারে বদ্দোয়া দঅন?" রসুলে হঅদ্দে, "অ আমার খইলজার টুরা ফাতেমা, আঁই রসুল, আঁই কিয়ারে বদ্দোয়া দিবার লাই দুনিয়াত আঁরে নঅ ফাটায়। আঁই দুনিয়ার গজব বনিয়ে নঅ, আঁই দুনিয়ার রহমত বনিয়ে আইস্যি দে। আঁই সমগ্র জাহানর লাই রহমত, হঁত্তে অইতে, যেত্তে অইতে ফিতিবি শুরু, এত্তে অইতে আঁর রহমত শুরু। যতদিন ফিতিবি তাইবো, আঁই রসুল রহমত তাইবো। তইলে সমস্ত ফিতিবির সমস্ত মাইনষর লাই, সমস্ত জিনিসর লাই আঁই রসুল রহমত, আঁই কিয়ারে বদ্দোয়া নঅ দি, অভিশাপ নঅ দি, গাইল নঅ দি।" আল্লাহ, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." منبع شفقت بنے اور معدن الفت بنے، سارے عالم کے لیے پیغمبر رحمت بنے۔ আঁই সমগ্র জাহানর লাই রহমত। এতল্লাই মা-বাবর হাঁছে অনুরোধ, যে সমস্ত মা-বাবে ফোয়ারে অভিশাপ দে, মা-বাব অঅনর উফযুক্ত না। যে অলিয়ে মুরিদরে অভিশাপ দে, অলি অঅনর উফযুক্ত না। যে উস্তাদে শাগিরদরে অভিশাপ দে, উস্তাদ অঅনর উফযুক্ত না। যে মা-বাবে ফোয়াছারে মানে বদ্দোয়া গরে, মা-বাব অঅনর উফযুক্ত না। তে রসুল খনদিন কিয়ারে বদ্দোয়া নঅ দে, নঅ দিবো, দিলেঅ হয়েকজন খুসুসি নিদ্দিষ্ট, যিবারে আল্লায় দিবার লাই হই ইবে, আর কিয়ারে বদ্দোয়া না। তই হাঁদন যে, হঅদে হাঁদিজ্জে আঁই, আঁর উম্মতর ছঅ কিসিম মাইয়্যাফোয়া দেকি আইস্যি দে, ছঅ কিসিম গুনাহর কারনে জাহান্নামত জলের। হঅদে কি দেইলে, হঅদে দেকিলাম যে, হদুয়া মাইয়্যাফোয়া জাহান্নামত গল্লাইয়ারে, মাথার চুল লটকাই ধরি রাইক্কি, মাথার মগজেদি ঠেংগর তালু ফইজ্জন্ত গফ গফ গরি হিজির, উসার গইল্যাম যে, ভাই জিবরাইল, ইউন তো আঁর উম্মতর মাইয়্যাফোয়ার ঢইক্যা লাগের, এই মাইয়্যাফোয়া অনর এই শাস্তি কিল্লাই অর এক্কানা আঁরে বুঝাই হঅ, হঅদে আরো সামনে সর। আরো হদ্দুর সামনে গেইয়ারে দেকিজ্জে আর হদুয়া মাইয়্যাফোয়া, ইউন অনর জিব্বা ডঁরি গেইয়্যে, জিব্বা ইন একবার আঁঢা দেরি তানা ফান অইয়্যে, সমস্ত জাহান্নামি বেগ্গিন জিব্বা ইনর দিয়া হাঁডের, উসার গইল্যাম যে ইউনর কিল্লাই এই শাস্তি, ইউন তো আঁর উম্মতর মাইয়্যাফোয়ার ঢইক্যা লাগের, হয় যে আরো সামনে সর। আরো হদ্দুর সামনে গেইয়ারে দেকিজ্জে, আর হদুয়া মাইয়্যাফোয়া অনর সিনা ডঁরি গেইয়্যে, সিনার ভরে উইত ফরি রইয়্যে, জাহান্নামর আগুনে জলার, উসার গইল্যাম যে ইউনর কিল্লাই এই শাস্তি, হয় যে আরো সামনে সর। আরো হদ্দুর সামনে গেইয়ারে দেকিজ্জে, আর হদুয়া মাইয়্যাফোয়া ফিছমোরা বান্দি আইজ্জে, সাব বিচ্ছু ঠক্কর মারের, এক এক বিচ্ছু দুনিয়ার হাঁতি বান্নান, উগ্গো বিচ্ছু দুনিয়ার নিয়াত ফেলাইলে সমস্ত ফ্রানি জলি দিবো গই, এন সাব বিচ্ছু ঠক্কর মারের। ইউনর কিল্লাই এই শাস্তি, হয় যে আরো সামনে সল। আরো হদ্দুর সামনে গেইয়া দেকি যে আর হদুয়া মাইয়্যাফোয়া, ইন শুঅরর মত অইয়্যি, শুঅরর মত চিক্করের, মুকদি জাহান্নামর আগুন ঢুকির, উসার গইল্যাম যে ইউনর কিল্লাই এই শাস্তি, হয় যে আরো সামনে সল। আরো হদ্দুর সামনে গেইয়ারে দেকি যে আর হদুয়া মাইয়্যাফোয়া, কুঁরর মত অইয়্যি, কুত্তার মত অইয়্যি, কুত্তার মত চিক্করের, মুকদি জাহান্নামর আগুন ঢুকির, উসার গইল্যাম যে ইউনর কিল্লাই এই শাস্তি, হয় যে উগ্গো বুঝিলে তো বেগ্গিন শুরুত্তুন লত বুঝা ফরিবো। শুরুত্তুন লত বুঝানর সময় নাই। তই, ফথম লম্বর মাইয়্যাফোয়া যিবা, এই চুল লটকাই ধরি রাইক্কি, যে মাইয়্যাফোয়া অঅল বেফরদা চলিবো, এই সমস্ত মাইয়্যাফোয়া অঅলর শাস্তি ইয়ান। দিতিয় লম্বর মাইয়্যাফোয়া যিবা, জিব্বা ডঁরি গেইয়্যে, যে মাইয়্যাফোয়া অঅল ভাষার দারা জামাইরে খষ্ট দিবো, ওই মাইয়্যাফোয়া অঅলর শাস্তি ইয়ান। তিতিয় লম্বর মাইয়্যাফোয়া যিবা, সিনা ডঁরি গেইয়্যে, ইবা মাইয়্যাফোয়া ইদে যিবা, সামির মালরে অফচয় খরচ গইজ্জে, যেতাই তেতাই খরচ গইজ্জে, যিত তিত খরচ গইজ্জে, সামির মালর শোকর আদায় নঅ গরে, নাশুকরি গইজ্জে, ওই মাইয়্যাফোয়ার শাস্তি সিনা ডঁর দিবো। হাত মুরা ফিছমোরা বান্দি দিবো হন মাইয়্যাফোয়া, যে মাইয়্যাফোয়া সামির ঘরত থাকি, সামির হঅর বেবহার গরি, সামির মোবাইল বেবহার গরি, সামির শারি বেবহার গরি, অফর ফুরুষর লই বুতুর বুতুরে ফেম গইজ্জে, ওই মাইয়্যাফোয়ার শাস্তি জাহান্নামর মইধ্যে ফিছমোরা বান্দি হাঁব বিচ্ছু লাগাই দিবো। শুরুর মতো ইবে হন মাইয়াফোয়া? যে মাইয়াফোয়া অফবিত্র থাকে, ফবিত্র ন অয়, ফরিষ্কার ন অয়, ফাক ন অয়, ফাক কেনে অয় ন জানে, গোসল ফরজ কেনে অয় ন জানে, ফরজ হঁত্তে অইব ন জানে, অইলেও জানিলেও ন গরে, গইল্লে ন অয়। ওই মাইয়াফোয়ার শাস্তি দুনিয়ার মইধ্যে ভূতে ফেরেতে জাদু টোনায় ফাইব, আর মরণর ফরে জাহান্নামে ফাইব। ষষ্ঠ লম্বর মাইয়াফোয়া যিবে চুগুলহুরি গরে, ঘর ভাঙি ফেলায়, মা বাফ ফুতর হইজ্জে বাজায়, ফোয়া ফোয়া হইজ্জে বাজায়, ভাই ভাই হইজ্জে বাজায়, চুগুলহুরি গরে। ওই মাইয়াফোয়ার শাস্তি জাহান্নামর মইধ্যে কুঁরুর মতো বানাই দিব। এই হতার লাই আল্লার নবী ফরমার দে, ফাতেমা, তুঁইও জানিবা, উম্মতর মাইয়াফোয়া অলরেও জানাই দিবা। নবী, আঁরার নবী দুনো জাহানর সরদার, উম্মতর মাইয়াফোয়ার দয়া, সইদাত ফরি হাঁদে, আর উম্মতর মাইয়াফোয়ায় মার্কেটে মার্কেটে ঘুরে। ইয়ান বলে রসুলর মহব্বতর আলাম। ঠিক নে? আল্লাহ তাআলা বেগগুনরে আমল গরিবার লাই তৌফিক দক। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. দোয়া অইব। দুরূদ শরীফ ফরন। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. সুজ্জ ডুফনর অক্তত জুমার দিন দোয়া গরিলা। এই হতার লাই অনরা বেগগুনে দোয়া গইল্লে খাস গরি ইস্কুলর সভাপতি শওকত সাব, যত বেরাইম্মা আছে বেগগুনর শেফার লাই। এই আঁরা বেগগুন সূরা ফাতিহা ফরি একবার। بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. আমিন। আঁরা এই যারা আইস্যি, যারা এই সভাআনর আয়োজন গইজ্জে, যারা আইয়েরে সহযোগিতা গইজ্জে, আইস্যি, ফইসা দি, হড়ি দি, ইস্কুলর যারা জাগা দি, যারা যে হনো প্রকারর সহযোগিতা গইজ্জে, বেগগুনর আয় রোজগারর বরকতর লাই, বেবসার বরকতর লাই একবার সূরা লিইলাফি ফরি। بسم الله الرحمن، لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. আঁরা যারা আইস্যি বেগগুনর মুরুব্বি, বিশেষ গরি যারা এই ওয়াজর আয়োজন গইজ্জে, গরনর সুযোগ গরি দিয়্যে, আশেফাশে যত মানুষ আছে, মহব্বত গরে ন গরে বেগগুন, বেগগুনর মুরুব্বি অলর হবরর সোয়াবর লাই এক তিনবার সূরা ইখলাস ফরো। بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. ইস্কুলত যারা মাস্টর অল আছে, বিশেষ গরি শওকত সাব, আরো যারা আছে বেগগুনল্লাই দোয়া গরিবেন। তারা আরো যারা এই দেশর গেরামর মানুষ, যারা বিদেশ আছে, বিদেশর অবস্থা হারাফ, যেন আল্লাহ তাআলা অবস্থা ভালা গরি দে, হতার লাই দোয়া গরিবেন। বহুত জাগাত মুসলমানরে জুলুম অর, মুসলমানরে মারের, আল্লাহ তাআলা তারারে যেন নাকি, যে হতদিন আগে মাইজ্জে, তারার ফরিবাররে সবরে জমিল দান গরে, তারার গুনাহ খাতা মাফ গরি দে। ও আল্লাহ, যারা মাইজ্জে, অর্থাৎ যারা এই মুসলমানর দুশমনি গরে, তারারে হেদায়েত গরে। এই হতার লাই বেগগুনে দোয়া গরিবেন। الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ইয়া আল্লাহ, দুষী, অফরাধী, গুনাহগার। ও খোদা, সমস্ত গুনাহত্তুন তোবা গরির, ইয়া আল্লাহ। জাহিরি, বাতিনি, জানা, অজানা। ইয়া আল্লাহ, বড় ছোড সমস্ত গুনাহত্তুন আঁরা তোবা গরির, ইয়া আল্লাহ। ও খোদা, দয়ার মেহেরবানি গরি দোয়া কবুল গরন। ইয়া আল্লাহ, আঁরারে সমস্ত গুনাহত্তুন ফাক সাফ গরি লঅ। ইয়া আল্লাহ, সমস্ত গুনাহত্তুন ফাক সাফ গরি লঅ। ইয়া আল্লাহ, আঁরার গুনাহ খাতা মাফ গরি দঅ। ইয়া আল্লাহ, আঁরার তোবারে কবুল গরি লঅ। ইয়া আল্লাহ, বাকি হায়াত তোঁয়ার রাজি মতে হাডাইবেল্লাই তৌফিক দঅ। আঁরার গুনাহত্তুন হেফাজত গরো। ইয়া আল্লাহ, আঁরার গুনাহর কারণে আঁরার মা বাবরে শরমিন্দা ন বানাইয়ো। ইয়া আল্লাহ, আঁরার গুনাহর কারণে দোস্ত আহবাবরে শরমিন্দা ন বানাইয়ো। ইয়া আল্লাহ, আঁরার গুনাহর কারণে আঁরার উস্তাদ অলরে শরমিন্দা ন বানাইয়ো, ইয়া আল্লাহ। ও খোদা, আঁরার গুনাহর কারণে তোঁয়ার হাবিবরে শরমিন্দা ন বানাইয়ো, ইয়া আল্লাহ। ও খোদা, কিয়ামতর ময়দানত আঁরার গুনাহরে জাহির গরি তোঁয়ার হাবিবরে শরমিন্দা ন বানাইয়ো, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, আঁরার মা বাবর গুনাহ খাতা মাফ গরি দঅ। ইয়া আল্লাহ, আঁরার মা বাবর গুনাহ খাতা মাফ গরি দঅ। আঁরার দাদা দাদির গুনাহ খাতা মাফ গরি দঅ। আঁরার উস্তাদ অলর গুনাহ খাতা মাফ গরি দঅ। ইয়া আল্লাহ, যারা ওয়াজ চান্দা দি সহযোগিতা গরি, যে যত রকমর সহযোগিতা গইজ্জে, ও খোদা, তারারে তোঁয়ার সহযোগিতা দান গরো, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, বেবসায়ী অলর বেবসাত বরকত দান গরো। সঅরিজীবী অলর সঅরিত বরকত দান গরো। ইয়া আল্লাহ, চাষা অলর চাষত বরকত দান গরো। অ খোদা, এই ইস্কুলরে দিন বদিন তরক্কি দান গরো। অ খোদা, এই ইস্কুলর মাস্টর অলরে হার কিসিমর আফত বলাত্তুন হেফাজত গরো। অ খোদা, বেরাইম্মা অলরে শেফা দান গরো। অ খোদা, আঁরার ফোয়াছা অলরে দ্বীনদার নেককার আল্লাহওয়ালা বানাই দঅ। অ খোদা, যারাত্তে ফোয়াছা নাই, তারারে দ্বীনদার নেককার ফোয়াছা দান গরন, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, ফর্দানশীন মা বইন অলর ইজ্জত আবরু হেফাজত গরন, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, ফর্দা বিয়ার হুজুক মাইয়া ফোয়া অলর বিয়ার বেবস্থা গরি দঅন, ইয়া আল্লাহ। সমস্ত ইস্কুল কলেজর ফোয়া অলরে নমাজি বানাই দঅ। অ খোদা, মা বাফর নেজাতর উসিলা বানাই দঅ। অ খোদা, আশেফাশর আসমান জমিন, গেরামর আসমান জমিন আজাব গজবত্তুন হেফাজত গরো। ভূমিকম্পত্তুন এই দেশরে হেফাজত গরো, আগুন ফানির আজাবত্তুন এই দেশরে হেফাজত গরো। অ খোদা, তোঁয়ার জাত সেফাতর উসিলা আঁরার দোয়া কবুল গরি লঅ। ইয়া আল্লাহ, তোঁয়ার লাই কান্দইয়ে চোগ দান গরো, তোঁয়ারে ডাকইয়ে জিব্বে দান গরো, তোঁয়ার লাই জ্বলইয়ে অন্তর দান গরো। অ খোদা, আঁরার দিলত্তুন হাসদ, বুগজ, আদাওয়াতি, দুশমনি সমস্ত বেগ্গিন আঁরার দিলত্তুন বাইর গরি দঅ। তোঁয়ার এশকো মারফতর দৌলত দি আঁরার দিলরে ফুরাই দঅ। شرابِ محبت پلا دے خدایا، محبت کی آتش جلا دے خدایا۔ بتا ہم کو تیری راہ کس طرف ہے، تیری راہ پر چلا ہم کو خدایا۔ یا الٰہی، کب تلک میں کو بہ کو گھومتا رہوں، تیری در کو چھوڑ کر میں در بدر پھرتا رہوں۔ گناہوں کی کشتی ڈبا دے خدایا، تو دریائے رحمت بہا دے خدایا۔ گناہگار ہیں ہم مگر تیرے بندے، قہر کی نظر سے ہٹا دے خدایا۔ ইয়া আল্লাহ, যারা তুল্লি, যার দিলত যত রহমর ফেরেশানি আছে, সমস্ত ফেরেশানিত্তুন খালাসি দান গরো। ইয়া আল্লাহ, সমস্ত এই ওয়াজতানরে হেদায়েত আর নেজাতর উসিলা বানাই দঅ। অ খোদা, যারা ন বুঝের তারারে সহি বুঝ দান গরো, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, যারা ন বুঝের তারারে সহি বুঝ দান গরো, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, মুসলমানে মুসলমানে মারামারি, হাড়াহাড়িত্তুন হেফাজত গরো রে, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, মুসলমানে মুসলমানে হাড়াহাড়ি, মারামারিত্তুন হেফাজত গরো রে, ইয়া আল্লাহ। যত জাগাত মুসলমানরে জুলুম গরের, অ খোদা, এই মুসলমান, এদিনে যে মুসলমান মারি ফেলে, ইয়া আল্লাহ, তারার ফরিবাররে সবরে জমিল দান গরো রে, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, তারার গুনাহ খাতা মাফ গরি দঅ। অ খোদা, দয়ার মেহেরবানি গরি যারা জুলুম গরের তারারে হেদায়েত গরো, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, তারার কোয়ালত তোঁয়ার এলম মতে হেদায়েত ন থাইলে তোঁয়ার কহর গোস্যা জাহির গরো, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, আঁরারে খাইল্লা হাত ফেরাই দি মাহরুম ন গইজ্জো না, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, আঁরা ভিখারির মতো আঁড়ু দই দোয়া কবুল অনর সমত তোঁয়ার হাবিবর মাইধ্যমে কই, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, তোঁয়ার লাই কান্দইয়ে চোগ দান গরো রে, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, আঁরারে গুনাত্তুন হেফাজত গরো রে, ইয়া আল্লাহ। আঁরার গুনার খারণে আঁরারে বেইজ্জত ন গইজ্জো না, ইয়া আল্লাহ। অ খোদা, আঁরা বেগ্গুনরে মক্কা মদিনা যাই, তুই ইয়া আল্লাহ হজ গরিবার লাই তৌফিক দঅ। ইয়া আল্লাহ, আঁরার তরফত্তুন কুটি কুটি দরুদ সালাম হাদিয়া তোঁয়ার হাবিবর রওজা ফাকত ফঁওছাই দঅ। ইয়া আল্লাহ, আঁরারে তোঁয়ার হাবিবর রওজার সামনে সালাম দিবার লাই তৌফিক দঅ। رہے میرا مسکن حوالیِ کعبہ، بنے میرا مدفن دیارِ مدینہ۔ وہاں جلوہ فرما حیات النبی ہے، رہے زائرینِ مزارِ مدینہ۔ ساحل سے لگا دے مجھے عشق کا سفینہ، آنکھوں سے دکھا دے مجھے مکہ و مدینہ۔ ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ تو غنی ہے اور ہم ہیں بے نوا، کون پوچھے گا ہمیں تیرے سوا۔ ہر طرف سے ہو کے ہمیں خوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے ہمیں خوار و تباہ، ہر طرف ہو کے ہمیں خوار و تباہ۔ آمدے ہم تیری دربار، یا اللہ۔ ہر طرف سے ہو کے ہمیں خوار و تباہ، آمدے ہم تیری دربار، یا اللہ۔ ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں، تیری در کو چھوڑ کر جاؤں کہاں۔ ইয়া আল্লাহ, আঁরার মুরুব্বি অল যত বেরাম অসুস্থ আছে, বেগ্গুনরে শেফা দঅ, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, মঞ্চে যে উপস্থিত মুরুব্বি অল আছে, তারারে শেফা দঅ, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, গিরি গিরি, ইয়া আল্লাহ, আঁরার মঅতর অক্তত কলমা নসিব গরো, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, মঅতর মুশকিলাত আসান গরি দঅ। ইয়া আল্লাহ, ফঁথে ঘাঁড়র মঅতত্তুন হেফাজত গরো। গাড়ি ঘোড়ার এক্সিডেনত্তুন হেফাজত গরো। অভাব অনটন দূর গরি দঅ, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, এই মাহফিলরে কবুল গরি লঅ, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, এই মাহফিলরে কবুল গরি লঅ, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, এই মাহফিলরে কবুল গরি লঅ, ইয়া আল্লাহ। بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.